Петербургалде щвей. Унго, пачаясул яслъун анищ дун, дур пайтон кӀалгӀадул кӀалтӀе щолелъул кӀудияб хӀурматгун данде яхъине, урхъи буссинегӀан духъ ялагьизе. Дур чӀиса ясалъул назмуялдаса. Россиялъул империялъул тахшагьаралде унаго, нухдасан Шамил вачана Тулаялда ярагъ гьабулеб завод бихьизе. Жеги бихьичӀеб маххул техникаялъухъги валагьун, гьадинаб бакӀ жидер букӀарабанищилан абуна кӀудияв асирас. Москваялде щваравго, Шамил татаразул мажгиталде как базе ана. Татаразул муъминзаби цӀакъ рохун рукӀана Кавказалъул муъминзабазул амир вихьизе щвеялдаса. Гьенисан поездалдаги рекӀун, имам Петербургалде ана. Шамил вачӀунев вугин рагӀидал, гьев вихьизе бокьарал гӀадамаз чанго къоялъ занкун цӀун букӀана тахшагьаралъул вокзал. Петербургалде щведал, Шамил Знаменская абулеб гостиницалде рещтӀана. Гьениб жанире-къватӀире рилълъине нух букӀинчӀо, кӀалтӀе ракӀарарал гӀадамазул гӀемерлъиялъ. Киназего бокьун букӀана кӀудияв имам вихьизе. ГӀурусазул тарихчияс хъвалеб буго, Петербургалъул агьлуялъ асирав Шамил имамасда гӀадаб дандчӀвай рагъдаса бергьенлъигун вуссарав цониги жидерго рагъул генераласда гьабичӀилан. Пачаяс имам жиндирго кӀалгӀаялда хӀурматалда къабул гьавуна. Александр КӀиабилес бокьараб жо гьариян абидал, Шамилица жаваб гьабуна: «Жинца Халикъасда гурони, махлукъаталда щибго гьаруларилан». «Гьедин батани, дуего къваригӀараб жо жинда амру гьабеян», — абуна имамасул жавабалъ гӀажаиблъизавурав пачаяс. Цинги имамас абуна, Кавказалда ругел гьесул чукъби бусурбабазул диналда гъорлъе къазе тогеян. Петербургалда пачаясул чӀухӀарал кӀалгӀабахъе щварав Шамилида гьикъана, гьалдаса рорхаталги къачӀаралги тӀохал рихьанищила. ГьебсагӀат имамас жаваб кьуна, нижер мугӀрузда тӀад ругел зобал гьалдаса рорхаталги берциналги ругоян. Генерал Ростовцевас Шамил вачана гьесул вас Жамалудиние тарбия кьураб кадет корпус бихьизе. Гьелдаса хадув пачаясул библиотекаялъул бетӀер граф Корфоница имамасда лъикӀаб дандчӀвай гьабуна, гьес муъминзабазул амирасе чӀухӀизабун къачӀараб Къуръанги сайгъат гьабуна. Имам гьелдаса цӀакъ вохана. КъватӀисел пачалихъазул мацӀалда ругел тӀахьазул рокъоб графас Шамилида гьесул хӀакъалъулъ хъвараб 22 тӀехь бихьизабуна. Поляказул, паранг, немец, ингилис, италиялъул, голландазул, шведазул, венгразул ва латыш мацӀазда рукӀана гьел тӀахьал. Ингилис мацӀалда бахъараб тӀехьалда ругел жиндирго суратазухъги балагьун, имам гьимана. Нахъе унаго гьесие баркалаги кьун, Шамилица абуна, цо бакӀалда гьабгощинаб тӀехь данде гьабизе кӀвей кӀудияб гьунар бугилан. Рузман къоялъ Шамил Петербург университеталъул профессор Казембекгун дандчӀвана. ГӀемераб заманаялъ гӀараб мацӀалъ хабар-кӀалалда рукӀана кӀиялго. ГӀалимчиясул гӀараб мацӀалда хъварал тӀахьазул хал гьабулаго, имамасда ракӀалде щвана Гъуниб магӀарде унаго цин-цияз хъамал гьарурал жиндирго тӀахьал. Угьун хӀухьелги биччан, гьес абуна: «Диени имамлъи кодоса иналдаса тӀахьаздаса ватӀалъиго захӀмалъана», — ян. Шамилил гьариялда рекъон, Казембекица гьесул 15 гӀараб тӀехь кьуна. Гьезда гьоркьоб букӀана имам ШагӀраниясул «Мизану ШагӀрани» абулеб тӀехьги. Гьел тӀахьаздаса цӀакъ вохана Шамил. Шамил Петербургалда пачаясул кӀалгӀалда вукӀаго, къаде какил гӀуж щвана. Пачаяс абуна гьев килисалде вачеян. Гьенире щведал, имам как базе лъугьана. Къилбаялъул рахъалде кколеб букӀана Мариямил сурат. Муридзабазе бокьун букӀана тӀад жоги бигъун гьеб бахчизабизе, аскӀор кашишзабиги рукӀана. Сурат жибго теян абуна имамас. Биччанте, къиямасеб къоялъ гьелъги нугӀлъи гьабизе, Шамилица асирлъуда вукӀаниги как течӀилан. Имам Петербургалдаса нахъе унеб къоялъ гьев нухда регӀизе рачӀарал гӀадамаз занкун цӀун рукӀана вокзалалда сверухъ ругел къватӀал. Имам рекӀараб пайтоналда цадахъ рекерулел рукӀана гордухъан гӀаги гьесда берчӀвазе бокьарал гӀадамал. Имам вихьиялдаса рохарал гӀадамаз гьев рекӀараб пайтон цебехун ине биччаларого, гьебго къоялъ Москваялде унеб поезд кватӀизабизе ккана. Пачаяс Шамил жиндирго васасул берталъе Петербургалде ахӀана. Гьес хӀурматияв гьобол жиндаго аскӀов гӀодов чӀезавуна ва гьесда абуна: «Мун гӀадав бахӀарчи жакъа гьоболлъухъ вукӀиналдаса дун цӀакъ вохарав вуго», — ян. Имамас жаваб гьабуна: «Дир гьоболлъун Кавказалда мун вукӀаравани, дун жакъа дудасаги цӀикӀкӀун вохилаан», — абун.